Njanngaten ko raka'atal fajiri, darɗe fajiri ɗiɗi ɗe. Naam. Ñaawooje majji. Inchallah, faslu o ko tokooso. So en ngayni, naaten e salaatu duha, hono julde wolluha. Naam. Ɓe mbiya julde feññaange. Ko heen paaɗen. Bisimilla. Gasa ɗoon wona winndande. Naam. Walla faslu gooto no heddoo e damal he. Salaatul janaazati, julde gooski. Bisimilla. Ɗiɗo tati fof ne gasa, wonno ɗi pamɗi. Naam. Kanji fof ɗi ndenndinen, mbaɗe winndande wootere. Winndande wootere. Wona damal ɗimmiwal ngal timmi. Naam. So Allah tawni en alarba garoowo, mbaawen naatde e damal e zakat. Damal tataɓal ko asakal. Asakal. Goonga noon, paaɗen koye koorka. Goonga. Alaa e sago kadi en njillat heen jeewte koorka, koorka won ko arde. Naam. Paaɗen koye damal asakal. E jooni noon mi anndaa en ngostata ngal, ngadoroɗen. Eeyi, bisimilla. Naaten. Ko arata ko, ko arata ko. Eɗen mbaawi wosaade han kadi. Naaten e damal koorka ngal. Koorka ngal, inchallah. Waɗde ko ɗum, ko musidɓe men fulfulɓe mbiyata ko ɗum fewndi. Ɗum fewndi, naam. Njiltoɗen, njehen toon to, bisimilla, baabu sawmi to, naam, baabu siyaami. So ɗum gasoyi, nduttanɗen asakal ngal. Inchallah. Eeyi, ko noon potten waɗde. Ba sella, Ceerno. Inchallahu taala. Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd. Eyi, o wi faslun ko keerol hakkunde haala e haala. Naam. Raka'atal fajri raghibatun taftaqiru ila niyyatin takhussuha, wa waqtuha ba'da tulu'il fajri. O wi raka'atal fajri, darɗe fajiri ɗiɗi ɗe. Naam. Raghibatun ko ɗe deerɗaaɗe. Goonga. Deerɗaaɗe woni, anndi, julɗeele naafila mbayi kono façonŋaaji tati ni. Naam. Sunna teeŋtuɗo. Kañum e raghibatu. E sunna tan kadi koyfuɗo. Sunna, goonga, tan kakindiiɗo. Naafila kakindiiɗo tan. Naam. Jooni noon, raka'atal fajiri noon, ko raghiba, ene ɓuri naafilaaji keewɗi. Naam. Toowde, hay so yettaaki naafilaaji nayi ɗi kaalɗen ñanndeen ɗi. En kaalino ko naafilaaji nayi bannge njuulu, ɗin ɓuri, naam, teeŋtude. Holɗum? Naam. Darnde witiri wootere nde. Naam. E julde koorka e taaske, e julde yarnaandu, e julde jaggal naange e lewru. Naam. En kaalino ɗiɗo ngoni sunnaaji teeŋtuɗi. Goonga. Jooni noon, raka'atal fajiri ne abbi e majji. Naam. Raka'atal fajiri kañum ne, kanji ngardi ɗum, kono kañum ne, ne ardi ko heddi ko. Naam, bisimilla. Eyi, jooni noon, taftaqiru, aɗe katojini, aɗe cokli. Ila niyyatin, fewde anniya, takhussuha, mbo ene hertoro ɗe. Naam. La budda, saɗa, sa fini subaka, saɗa juula, a anniyi to mbeɗen totta raka'atal fajiri. Naam. Raghibatu raka'atal fajiri. Won wiiɓe ni ko ɗe sunna. Goonga. Won ƴettuɓe ɗe tan nawi ɗe to sunna. To sunna, naam. Woɓɓe mbiya alaa, ko ɗe raghibat tan. No wayi fof kam, la budda nganniyoɗa, aɗa juula ɗe. Goonga. Njuula, ngayna anniya o haaɗa ɗoon. Naam. Ƴetta anniya goɗɗo, naatira ɗum subaka. Naam. E la budda mbaɗa noon. Bisimilla. Wa waqtuha, waktu majje, ko ba'da tulu'il fajri, caggal ƴellitagol fajiri. Naam. Enen nganndi fajiri ko diidol danayol feeñata, tugga bannge ñaamo tan haa bannge rewo, diidol danayol. Goonga. Tan hanti wona e ŋabbude no fayi dow. Naam. Fajiri noon waɗi fajiraaji ɗiɗi. Naam. Fajiri mbo gooŋɗaani e fajiri gooŋɗuɗo. Goonga. So yahii hedde 3 heures walla ko nanndi heen, asmaan o, so a ƴeewi, cikkataa ko ko weeti. Naam. Yimɓe heewɓe ene njuuma heen. Goonga. Njuula heen, mbirda haa ngayna tan niɓɓiɗa. Naam. Wonta jamma. On fajiri gooŋɗaani, wonaa on. Naam. Ko fajiri mo ngannduɗaa, so kesi o feeñii, wonta tan ko ɓeydaade leerde haa naange fuɗa. Goonga. On ɗon fajiri noon, naam, so yontii tan, ɗon waɗɗii njuula raka'atal fajiri. Naam. Ɗum noon, so suudu ma to, so jama. Goonga. Wa man dakhala al masjida fa wajada al imama yusalli subha tarakahuma wa dakhala ma'ahu. Naam. Wa man dakhala al masjida, kala mo naati jama, fa wajada, o tawi al imama, almaami o, yusalli, ina juula as subha, subaka. Goonga. A naati jama, tawi almaami naati e juulde subaka he. Naam. Tarakahuma, o woppi ɗe. Firti ko yo woppu darɗe ɗe, yo wedde ɗe. Naam. Wa dakhala, o naata, ma'ahu, wondude almaami. Naam. So yettiima hanti, yo joƴƴin ɗe kanje. Tawde hanti almaami kañum hanti soccondiri e darɗe farilla o, yetto nganniyoɗa, naam, aɗa ana juula farilla subaka. Naam. Aɗa ñeemtina almaami, ni nganniyortoɗa. Goonga. Hay so haalaani ɗemngal. Naam. On sahaa kabbira, njokkoɗa e almaami. Naam. Noon mbatta. Tigi. O wi noon, wa in uqimat alayhi salatu wa huwa kharij al masjid, naam, fa innahu yarka'uhuma ma lam yakhaf fawata rak'atin, fa in khafa dhalika dakhala ma'a al imami, wa yustahabbu an yaqra'a fihima bi ummi al qur'ani faqat. Naam. O wi, wa man dakhala al masjida. Naam. Mbiɗen, ala, en jawtin ɗon. Wa in uqimat, so tawi wuurnaama. Naam. Wuurnaama walla mbiya darnaama. Alayhi, e makko, as-salatu, juulde, wa huwa, kanko, kharijal masjida, mbo boowal jamaa ga. Naam. A ari aɗa faya jamaa he. A suwa naatde. Naam. Nanɗa almaami o ne wuurnane nder jamaa to. Naam. Ayi. Fa innahu, no kanko neɗɗo o, yarka'uhuma, amo rukuƴal, yo juul ɗe boowal ga. Heño han juula ɗe, puɗɗa naatoyde tawa almaami. Tawde ɓe njaarata koye wuurnaandu. Naam. Aɗa boowal ga, nanɗa ɓe nguurna, heño tan juula ɗe boowal ga, naam, keñoɗa naatoya, naam, tawa toon almaami. Goonga. Ko sarɗi noon, ma lam yakhaf, ɗoon ɗo hulaani, fawata, faatoreede raka'atin, darnde. Naam. So tawii tan a anndi, so a wii ya juulde, almaami o darɗe mum no njaawi seeɗa, o daɗete hay sinno ko darnde wootere. Naam. So tawii a hulii ɗum, woppu ɗe. Woppu ɗe. Woppu ɗe, heño yaɓɓan nder, mbele ma mbasa daɗeede. Naam. Woni fa in khaafa dhalika, so hulii, so juulii ɗe tan o jogor daɗeede darnde. Naam. Ay on sahaa dakhala, o naati ma al imam, wondude almaami. Naam. Yo joƴƴin ɗe kanje. Haa naange fuɗa, haa toowa seeɗa, aɗa joɓe. Naam. Kanje tan ngon joɓeteeɗe juulde naafila to bannge sharia. Tigi. Jooni noon, ɗoon noon haa zawal, ɗoon haa hedde midi, haa midi pawɗo fof aɗa, naam, joɓe. Aɗa joɓe. Kono si hanti haa nde arwannde watteende, hanti haa naange wuuriima faade bannge hirnaange, on sahaa ta a yoɓaani ɗe haa jooni, naam, ɗe paatiima hanti. Ɗe paatiima. Ɗe paatiima. Goonga. Tawde a huli tan, so a juuli tan, a jogorto daɗeede, joƴƴin raka'atal fajiri o, naam, njowa ɗum. Toppirɗa hade almaami dadde ma darnde. Naam. Njaha njuuldon. So weeti naange fuɗi, hange toowi, e yiyannde yitere fodde darnde gaawal, nge suutiima hakkunde magge e leydi e yiyannde yitere. Naam. Fodde kono wona darnde gaawal, meetere 2 walla meetere 3. On sahaa ɗum woni, on sahaa joɓaa ɗe. Tigi. O wi noon, wo yustahabu, ne yiɗaa, an yaqra'a, nde o janngata, fiihima, e majje kanje ɗe, bi ummil qur'aani, e yummum alqur'aana, faqat tan, woni fatihatul kitaabi tan, ɓolo, ɓolo. Naam. Mbasa waɗde heen simoore. Goonga. Ɗum ɓuri yiɗeede. Eeyi, won woɓɓe noon ne mbaɗa heen fatiha, qul ya ayyuhal kafirun. Naam. Fatiha, qul huwallah. Naam. Ene selli, hay gooto wiyata mo sellaani. Goonga. Kono ardii kam to bannge mazhab Malik, ko waɗande ɗe fatiha ɓolo. Naam. Ɓolo ɓocol. Tawi oɗa calmina. Naam. Eyi, ɗo faslu o haaɗi. Bannge rakaatul fajr ko ni woni ñaawoore mum. Naam, bisimilla. Faslun, ko keerol kadi hakkunde haala e haala. O wi, salatu duha mustahabbatun wa aktharuha samanu rakaatin. Naam. Salatu duha, juulde feññaange, walla mbiyen juulde wolluha, mustahabbatun, ina yiɗaa. Naam. No feewi, no feewi. Wa aktharuha, ko ɓuri heewde e darɗe may, e darɗe juulde nde, samanu rakaatin, ko darɗe jeetati. Jeetati. Bannge mazhab Malik, naam, ko ɗo ɓe kaaɗni ɗum. Jogi mazhabuji na njawti ɗon, kono mazhab men o kam, laawol men ngol, ko ɗo haaɗi. Naam. Ne juule darɗe ɗiɗi, so tawi weliima. Ne sella juula nayi, naam, ɗiɗi fof calmina. Ne sella juula jeegom, naam, ne sella juula jeetati. Naam. Ko ɗon noon ɓe kanni ɗum. Mazhab o ko ɗon hanni. Goonga. A faami ɗum? Wooto fof noon ko njaari. Naam. Ɓe kadi ne yiɗa tan taƴa huunde tan duumo heen. Naam. Eeyi, ne gasa noon enen ɗo tawa heewɓe kam ne njaari nayi o. Naam. Juula nayi. Walla juula jeegom. Goonga. Walla kattanɗo juula jeetati ɗe fof. Naam. Duumo heen. Ko noon woni ñaawoore. Jooni noon o wiima, wa tahiyyatul masjidi, e koofe jama, holɗum calminirɗe jama. Naam. E darɗe kadi, calminirɗe jama ɗe kadi ko jiɗaaɗe, holɗum? So a naati jama, naam, e waktu dagiiɗo naafilude, naam, hade ma jooɗaade, salmin jama ka. Jama noon wona assalamu aleykum salminirte, salminirta ko juulde. Walla darɗe ma ɗiɗi, on, naam, sahaa ɗum woni a salmini jama ka. Goonga. E ɗum woni wa tahiyyatul masjidi, calminirɗe jama. Naam. Ɗeen ne kadi ko jiɗaaɗe. Wo hiya noon, ɗeen ɗoon darɗe, naam, raka'ataani, ko darɗe ɗiɗi, ɗe mbaɗata qabla, walla ɗe waɗata qabla an yajlisa, ko adii nde o jooɗoto. Naam. Adii nde jooɗotoɗaa, kabbira, njuula darɗe ɗiɗi, mbiya assalamu aleykum, ɗum woni a salmini jama ka. Jama ka. Jama ko noon salminirta. Ɗum kadi ko huunde yiɗaande. Naam. Wala yafuutu bil juluusi. Naam. Wala yafuutu noon, ɗe paatortaako. Bil juluusi, sababu nde yejjitde jooɗo. Naam. A naati jama tan, a jooɗiima, a siftori, a suwa juulde de, ummo tan. Jonde ko jooɗiɗaa ɗon ko bonnaani? Goonga. Hay huunde bonnaani, ummo tan, kabbira, njuula. Tigi. Ɗum ɗon kadi ko huunde yiɗaande. Wa qiyaamu ramadaana. Wa qiyaamu kadi e darɗe ramadan ɗe. Darɗe koorka mbaɗten ɗe naafila, naam, tarawiihu o. Ko moƴƴo no feewi, no feewi. Machallah. Mo reerɗaa. Tigi. Wo huwa noon, no on ɗon tarawiihu, 23 raka'atan bi shaf'i wal witri. Naam. Ɗeen ɗoon ko darɗe 23, tawa shafa e witri ne yanti heen. Naam. Won 23. Ndeke waɗde darɗe tahiyatul, mbiyeteno tarawiihu o, ko darɗe 20. Naam. Ay, ndeke en nganndi, wonaa Madina Gunaas waɗi ɗum. Alaa, ko ɗoon tawa ko Seydina Umar ibnul Khattabi, goonga, khalifa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗimmo o. Kanko so ko heewi aduna heen noon yettoytaako toon. Naam. Wayata kono hakke ko dental ngal ñiiɓi heen. Wayata kono ko enen tan mbaɗi ɗum ni, alaa. Ko, goonga, defte ɗe tigi kaali. Defte ɗi kaali, defte ɗe, machallah, kaali, kono enen ko ɗum mbaɗten. Machallah. Darɗe 23. Naam. E tati ɗe noon, ɗum kam ko ɗen, ɗon kam ɗon tan ngonno. Goonga. Ɗen kam ko safa witir ganndaa ɗo tan. Naam. Ndeke waɗde tarawih o ko darɗe 20. Est-ce que? Eyi, ɗum ne kadi ko huunde yiɗaande no feewi, no feewi. Naam. Eyi, a faami, ko fof e wattu heen hakkille. Alhamdulillah. Wassalatu, e juulde, no yiɗaa kadi juulgol naafila qabla zuhri, ko adii nde o juula tisbaar. Naam. Ɓe mbiya o adii nde o juulata fana, naam, o naafila. Ɗiɗi ene sella, kono ɓuri yiɗeede ko nayi. Naam. Wa ba'dahu, kadi caggal nde o juul tisbaar, kadi haw gasi, no yiɗaa o fawa. So fawi ɗiɗi ne selli, nayi ɓuri yiɗeede. Naam. Wa qabla al asri, e ko adii takkusaan. Ayi, mbiɗen tisbaar, koko adii ɗum, e ko sakkiti fof ne juule. Naam. Takkusaan noon, koko adii ko tan juulante, naam, caggal mum juulataake. Juulataake. Ɗum wa qabla al asri, e ko adii takkusaan mbiyan noon. Est-ce que? Wa ba'da al maghrib, e caggal futuru. Ay, futuru kadi o wiyaani qabla al maghrib. O wiyaani ko adii futuru, wi ko caggal futuru. Caggal futuru. Tisbar kañum koko adii ɗum e ko sakkiti ɗum. Eey. Takkusaan koko adii ko tan, caggal mum juulataake. Naam. Futuru sakkantaake, kono no fawane. Fawane. Eey, ɗum no kadi ko huunde yiɗaade no feewi. Tigi. Wono ba'dal maghriba, caggal futuru. Naam. Caggal futuru noon no mbiɗen ni ne yiɗa joomum juula darɗe jeegom. Naam. Ɗiɗi ene selli, nayi ene selli, kono jeegom ɓuri yiɗeede. Ɓuri yiɗeede. Sabu en njanngi mbiɗen Nela sa sallam wi kala mo teddini juulde darɗe jeegom caggal futuru, ɗiɗi fof calmina. Naam. Tawi o haalaani haala mbonka e hakkunde majje. Naam. Ene tolnonoo mbo e dewal Allah duuɓi 12. Allahu. Noon hadis o wi. Masha Allah. Eey, o wino, "Man salla sitta rak'atin ba'da al-maghribi wa lam yatakallam baynahunna bi su'in, adalna lahu ibadata sanatay ashara sana." Naam. Ay, kala mbo juuli darɗe jeegom caggal futuru ɗiɗi fof o salmina, taw o haalaani hakkunde majje haala mbonka. Naam. Ɗum noon ndeke firti ko yo juulɗe haw gañ taw hay konngol o haalani. Goonga. So felliti mbo haala kam, yaa to wona haala gaddawa bakkaat. So tawi o waɗi noon, maɗe tolnono mbo, baraaji majje ma tolnono mbo e dewal Allah duuɓi 12. 12. Machallah. Ndeke juulɗo so naniri nin foti toppita ɗum no moƴƴi. Goonga. Ndeke hay enen koye men kadi e jamaaji ɗi. Naam. Oto yimɓe njuul futuro tan keño naata e wasifa. Ala. Yo mbaɗ noon raawde seeɗa mbele jiɗɗo naafulude ɗo fof naafula, naam, jiɗɗo fawde fof faw na moƴƴi. Goonga. Eey, kono woɓɓe jooni tawde keñii seeɗa. Assalamu aleykum tan wuddere wasifa werte. Oto njejji tan ɗen ɗon darɗe kadi ko poɗɗe waɗeede. Poɗɗe waɗeede. Ene foti assurer distance seeɗa, hay so ko minta 5. Naam. Wonande jiɗɗo juulde ɗo fof waawa juulde. Waawa juulde. Eey. Machallah. Ɗum kadi ko huunde moƴƴere no feewi. Wal isha'i kadi e geeƴe. Naam. Geeƴe ne kadi ko adii ɗum ne juule, ko sakkiti ɗum fof ne juule. Sabi so a juuli darɗe ɗe jeegom caggal futuru. Naam. A fawani futuru, kono a sakkani geeƴe. Naam. Sabi hakkunde futuru e geeƴe distance o ne famɗi. Famɗi. Eey, so a juuli darɗe jeegom ɗe, a juuli, a waɗi darɗe timmuɗe moƴƴe. Naam. A fawani futuru, kono kadi a sakkani geeƴe. Naam. So tawi kadi a waawi kadi, so geeƴe noddinaama kadi a juuli ko Allah nawnanma fof kadi. Fof ene moƴƴi. Wa laysa laataaki noon fi dhalika e ko jangtaɗo ko fof tahdidun dottugol. Alaa koye dottaaka de. Naam. Bal ɗaccu yusalli ambo juula ma tayassara lahu kala ko newani mbo. Naam. Kala ko newani ma, ɗum tan mbatta. Tigi. Kala ko haalaɗo ko yiɗeede tan wona force. Goonga. Eey, ko Allah newnanma fof mbaɗa. Naam. Sa waɗani kadi, basi ala. Basi ala. Kono baɗɗo o kam ɓurata ma dañde baraji. Alay sago. Ko ɗum tan de. E, o wi wa sajadatu tilawati, e sujuudu dursitagol. Annde Alqur'aana ne waɗi sujuddaaji 15. Naam. To bannge mazhab Malik noon, sujjata ko 11. Naam. 11 o sujjata. Naam. Nayi keddiiɗe o sujjata ɗi. Tigi. Eey. Ɗin ɗon sujuddaaji ne, so a hoddiraama, a janngi, a ari e nokku baɗɗo sujuudu, a hoddiraama, a jogi sallige. Naam. A sujjat ɗum. Ene moƴƴi no feewi cujja. Naam. Ɗum kadi ko huunde yamirande no feewi. Walla ari aɗa hetto janngoowo o. Naam. Tawa omo sella wonde almaami. O faandaaki e janngin makko o hollude yimɓe ɓe daande makko ne weli walla nanngam e nanngam. So o sujji, a sujjat. Tigi. Kanko mo kettiɗaa na jannga o. Naam. So hoddiraama o ari e sujuudu, o diwi, so sali, o sali sujjude, aan basi alaa, cujja. Tawi noon ko debbo juulata, no tawi ko debbo janngata, debbo o so aɗa ari hettaade ɗum, on so sujji a sujjata. Sabi so a sujji tan wonata ko almaami o woni, debbo o woni almaami ma. Woni almaami. Eey, ɗum woni ko ɓe ndentinta ɗum. Naam. Eey. Ɗum woni o sujud, o sajada tilawa, sujud tilawa. Lil qaari wonande janngoowo, wa qaasidil istimaa'i e paandiiɗo hettaade. Naam. Feƴƴude fof ndenndi sujuudu. Tigi. Ɗum noon ko in kaana tawi laatiima, alqaari'u janngoowo o, saalihan amba moƴƴana lil imaamati wonande almaami. Naam. Mo sellana almamaagal. On ɗon woni, so tawi a ari aɗa hettoo mbo, so sujji, aan ne kadi sujju, aan garɗo ɗo hettaade o. Jooni holno sellirta wonde almaami? Ko bi an kaana nde o laatoto zakaran ko gorko. Naam. Ay ɗo, en paami ɗo, to mafhumul mukhalafati debbo kam alaa heen. Naam. Wona, ma o wona gorko. Goonga. Lutti kadi wona baaligan kellifaaɗo. Naam. Tawi ko baydeyel tokosel woni ɗo e janngude Qur'aana, so ari sujjuudu ngel sujji, accu tan kangel ngel sujja. Naam. O wi hay sa sujjaani aan. Mutawaddi an, tawa kadi ko calliginiiɗo. Naam. So mo aldaa salli kadi fotaani sujjude. Goonga. Eyyi, faami de. Ko noon kadi gayra qaasidin, o tawa kadi o wona paandiiɗo, isma annaasi, nannugol yimɓe, husna, moƴƴugol, qiraatihi, janngin makko. Naam. Tawi ko ɗum neɗɗo mo ngannduɗaa ko jiɗɗo aduna, yiɗi tan ko hanti ko nanti daande mum kaari ne weli daande. Ɗum tan woni ko janngirta. E on ne kadi so ari hetta ɗum, goonga daande ne weli, kono so sujji oto rewe makko. Tigi. Sababu nde jannde makko, faandaare nde moƴƴaani. Naam. Jooni noon, wa iddatu sajadaati, limoore sujuddaaji allitiino ɗiin, yasjudu, walla yusjadu, ɗene cujjane, laha, wonande ɗumen. Naam. Ihda asharata sajada tan, ko 11 sujudu. Wa hiya no ɗeen noon, ko ma ada, koko wona allitiino on, fin najmi, gonɗo suratu najmi. Naam. Ay suratu najmi, fasjudu lillahi wa'budu. Najmi waɗi ko aaya 61. Naam. Aaya cakkitiiɗo o. Eyyi, fasjudu lillahi wa'budu. Ɗon ene sujje. Kono madhab Malik sujjata ɗon. Mi nani noon e jiyaaɓe Allah e nder seeremɓe dental ngal won mo nanmi ne wiya, wona maɓɓe biiɗo so ari e ɗin sujuddaaji nayi ɗi Malik sujjata ɗi. So tawi maalikiyankoɓe ngalaa ɗo no sujjat ɗi. O mo nanmi no wiya noon, inchallah. Eyyi, mo nanirno kadi ko neɗɗo moƴƴo. Kadi ko ganndo tigi rigi. Goonga. Eyyi, kono noon so hoddiraama, ɗum fof noon ko rentaade tan. Naam. Hade tuumeede kañum tonngaaki oɗo mazhab walla ko nanngam e nanngam. Naam. Eyyi, ɗin sujjuddaaji ko noon. Eyyi, ɗum woni ma ada ko wona allitino on fi najmi, gonɗo suratu najmi. Ɗum noon woni maayirde won najmi. Naam. Sujuudu nin ɗon, kono on ɗon Maalik sujjata ɗum. Walin shiqaaqi. A faami de, ɗum woni iza samaa'un shaqqat. Naam. Iza samaa'un shaqqat kadi. Bali alladhina kafaru yukadhibuna, no wiyatno bo. Fala uqsimu bishafaqi wal layli wa ma wasaqa wal qamari idha tasaqa latarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun. Wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. Sujud nin ɗo. Naam. Kono Maalik sujjata ɗum. Mazhab Maalik yaarani ɗum. Naam. Won noon yaaruɓe ɗum. Wal qalami, o faandi ɗo e qalam, suratu Nun wiye suratul qalami, kono faandi o qalam ko iqra. A faami de? Naam. Wasjud waqtarib, maayirde simoore nde. Naam. Iqra waɗi ko ayaji 20, kañum ɗum jaaruɗen, won yaaruɓe 19. Ko hono aaya battuɗo 20 o woni yaaruɓe noon. Wasjud waqtarib, ɗon sujud nin ɗon, kono Maalik sujjata ɗo. Wa thaniyatil hajji, suratul hajji waɗi ko sujuddaaji ɗiɗi. Sujud gadano o, on kay ko cujjowo ɗum. Naam. Cakkitto o noon woni o sujjata ɗum. A faami de? Naam. Ɗo wiyata, "Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annasi inna Allaha samiun basir, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ila Allahi turja'ul umur, ya ayyuha alladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun." Ɗo ko sujuudu. Naam. Kono Maalik sujjata ɗo. Holto sujjata? To ruba gadana ga. Naam. "Wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim, inna Allaha yaf'alu ma yasha, hadhani khasmani." Eyyi, ɗon omo sujja ɗon. Eyyi, ndeke wonɗa wiyata suratul hajji waɗi ko sujuddaaji ɗiɗi, sujudu gadano o omo sujja ɗum, kanko bannge mazhab Maalik, sujudu cakkitto o sujjata. Eyyi, ɗiɗo nayi woni ɗi o yaltini, o deƴƴi keddiiɗi ɗi. Naam. Ɗin ne, wonde jannguɗo fof ne anndi ɗiɗi noon, ɗin woni ɗi o sujjata. Goonga. Eyyi, on faslu kadi ko ɗon haaɗi. Eyyi, ƴeewen noon so eɗen mbaawi jokkirde tan gootol. Mbele mbaawen naatde ko arata ko so Allah haaji. Bisimilla. Alhaaji. Eyyi, o wi faslun ko keerol hakkunde haala e haala. Salatul janazati, julde gooski. Naam. Fardu kifayatin, ko farilla jonoowo. Nde farillaaji mbaɗi ko ɗiɗi, fardu ayni e fardu kifaya. Naam. Fardu ayni woni ko hay gooto waawaa lomtaade ma, aan tan waɗanta hoore ma. Naam. Julɗele ɗe joyi. Ɗe ko aan tan waɗanta hoore ma. Goonga. Eyyi, aan goɗɗo lomtataako ma heen. Kala ko wiyetee fardu ayni. Ne jogii fardu kifaya ko nande julgol maayɗo. Naam. Ko fardu kifaya, e farillaaji kifaya ne keewi. Hay sunnaaji ne ngoodi, sunna ayni e sunna kifaya fof ne woodi. Naam. Jooni noon, o wi julde gooski noon ko fardu kifaya. Naam. So maayɗo maayi e wuro, ne waɗɗi wuro ngo fof toppitaade, hebla mbo, juula mbo, mofta mbo, ko waajibu e dow maɓɓe kamɓe fof. Naam. Kono ne sella, wooda faltiiɓe tan, lomto heddiiɓe. Lomto heddiiɓe. Kamɓe soccondirɓe heen ɓe, maɓɓe ndañ baraaji. Ɓe coccondiraani ɓe haa kam, ndañaani baraaji, kono ndañata bakkaat kam. Goonga. Ɓe kaɗi ɗumen dañde bakkaat. Ɗum woni fardu kifaya. Naam. Wa qiila, wiyaama alaa, julde maayɗo boom wonaa fardu kifaya, alaa, ko sunna. Wiyaama ko ɗum sunna. Naam. Wa arkanuha, jookli tambiiɗi julde maayɗo, khamsatun, ko joyi. Naam. Al awwalu, jookdu adiinu ndu, an niyyatu, ko anniya. Naam. La budda, nganniyoɗaa, aɗana totta fardu, hono farilla julgol maayɗo, farilla kifaya noon. Mi anniyiima tottude farilla julgol maayɗo, ne anniyoree ni. Walla mi anniyiima tottude sunna julgol maayɗo. Naam. La budda anniya o lelna ɗum, woni goo. Eyyi, ɗum woni o rewini assaani, farilla ɗimmo o, alqiyaamu, ko daraade. Naam. Woɓɓe heen mbaɗta tan ko farillaaji nayi. Kanko no waɗi ko joyi. Alqiyaamu ko dara, la budda tawa ka dariiɗo. Naam. Sellata njuulda ɗum jonde. Goonga. Assaalisu, farilla battuɗo ɗum tati o. At takbiiru, ko kabbiraali ɗi. Naam. Wa hawa noon ɗino kabbiraali, arba o takbiraati, no kabbiraali nayi ɗi fof ndendata, ɗi ngona ruknu, ɗi ngona jookdu. Wonna salndu tataɓuru. Mbiɗen ko anniya e darnde. Naam. Woɓɓe noon limata darnde nde. Naam. Lima tan ko geɗe nayi pukka darnde nde. Eyyi, kono kanko o limi darnde nde. Naam. O jooni noon ko anniya e darnde e kabbiraali nayi ɗi fof. Jooni noon o wi, wa iza zaada al imamu, tawi almaami ɓeydi, khamisatan, habbiraandu joyaɓuru, lam tabɗul, bonata salaatu, julde makko nde. Naam. Kabbiraali ɗi ko nayi tan mbaɗte. Naam. Kono almaami so ɓeydi waɗi joyi, bonnata julde nde. Bonnata. Kono noon, wala yatba'uhu, rewata e makko, man khalfahu, ɓe wonɓe caggal makko. Naam. Kanko so habbiri joyaɓuru, oto ndewe e makko de, ngoppe. Hay gooto totora e makko. Kono noon ko habbiri ɗon ko bonnaani julde nde. Goonga. Jooni noon tawde o habbiri mbiɗen oto ndewe e makko. Woyi sallimuna, ɓe calmina. Naam. So habbiri joyaɓuru tan, mbiye assalamu aleykum. Kadi wala yantadirunahu, ɓe panndotaako mo de. Goonga. Ɓe patta mo, kamɓe yo ɓe calmin tan. Eyyi, kamɓe ko yo ɓe calmin tan, mbasa fadde mo. So ɓeydi joyaɓuru. Wa yustahabbu, noon ene yiɗa, raf'ul yadayni, ɓamtude juuɗe mum ɗiɗi, fit takbiratil ula faqat, habbiraandu, kabbiraali ɗi ko nayi mbiɗen, habbiraandu adindu ko ndun tan ɓamtante juuɗe, kabbiraali tati gabbiiɗi heen ɗi, ɗin ɗon ɓamtantaake juuɗe. Ene yiɗaa kadi wal ibtidaa'u, kadi e fuɗɗoraade bilhamdulillahi, e yettugol Allah, wiigol alhamdulillah. Hay so ɗo tan kaɗɗa selli. Eyyi, kono enen kam, elle enen njaari janngude Faatiha o haa joofa. Eyyi, on sahaa pawa heen salaatu ala nabi, on salaatul Faatih, walla salaatu mbaawɗo wonde fof. Eyyi, arrabi'u sal, jookdu wattundu nayi, no farilla battuɗo nayi, addu'a o ko du'aade.